Tuh. Ya. Terus, sadiki lei. Ya. Stop, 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 stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea utu. Selamat pagi juga, Tin. Selamat pagi. Apa kabar? Ada bae-bae, ada sehat-sehat, lancar-lancar, puji Tuhan. Aman-aman. Yang penting bae-bae. Amin. Yang penting sehat-sehat. Bagaimana juga ngoni penonton dan pendengar? Apa kabarmu di sana? Apa kabar di sana? Ya. Dong bilang luar biasa. Luar biasa. Bersyukur pagi ini torang so bangun lagi. So menikmati hari yang baru. Nafas kehidupan yang Tuhan so kase. Jangan lupa punya semangat yang baru. Toh? Harus dong. Iyo, toh. Tiap hari ada semangat baru. Setiap hari harus ada semangat baru. Betul. Nah, jangan tu semangat lebih hari lebih kurang. Bukan bertambah, malah berkurang. Kong itu mengeluh lebih banyak. Betul sekali, apalagi tu ibu-ibu yang semua siap-siap pi kantor, pi kerja, punya semangat baru, alis baru, iyo toh. Dia bilang, "Mana dong tu garis-garis kining di sini?" Iyo toh. "Aduh pap, ngana so kase di mana? Biasa kong tu garis kining da taru di sini, ngana mau pi se pindah." Itu musti ada semangat. Jadi dang cuma gara-gara garis kening kong bakalae dang. Bukan. Apa dang? Ada basonok sadiki. Basonok mana tahu itu maraju. Kalau kita pe cucu di kecil ini cewek. Iya, iya. So mulai nakal tuh, so mulai pinter-pinter. So depe daun pilang depe Kita mau pakai apa, beda? Ta cari so nyanda ada, dia so bawa. Kong sampe depe sore na ada kong dia mak bilang, "Napa pelaku?" Dia so taru di kamar pa torang. Dia so se pindah utu. Dia so se pindah. Untung tidak dinyak jagoso. Jadi pagi-pagi begini mari torang berbahagia. Mari torang bersyukur. Betul. Cuma leka mau bersyukur kong pe susah. Kong pe lama. Toh? Biar tu cuaca mendung, cuaca muka-muka muram, muka asam, biar jo. Yang penting torang jangan sampe bagitu. Bersyukur tu nyanda perlu waktu lama. Nyanda. Torang ciptakan jo cuma beberapa detik, yang penting torang so ada ucapan syukur. Lantaran so bisa bangun pagi-pagi, menghirup udara pagi yang begitu segar. Nafas kehidupan yang Tuhan so kase. Amin. Bersyukur jo torang. Betul. Kalau nafas so ada tinggal torang mau bakerja. Tetap kerja. Atau ada juga sampe bangun kemari abis bersyukur, berdoa, ba olahraga-olahraga kecil, jogging Olahraga dong dia bilang. Kecil-kecil jo. Dong bilang supaya tu badan lebih segar, lebih sehat. Memang harus olahraga. Kalau nyanda, aduh, nimbole. Karena biar bagaimana torang so walaupun begini, oh torang kan so bekerja, laeng tu kerja deng olahraga. Olahraga laeng. Depe kata olahraga kerja berarti laeng. Iya. Biasa kan kalau ngana pengucapan ngana mo masa nasi ja pagi-pagi ngana bikin panas, bukan olahraga. Cuma lantaran api ngana basuar, beda deng olahraga. Olahraga memang ada jogging, ada jalan pagi. Tubuh, ngana se bagoyang, bagerak. Jangan lari. Ngana bajalan jo pelan-pelan. Barang berapa menit, sudah setiap hari. Nyanda perlu Kong olahraga nyanda perlu kong tu harga-harga mahal. Nyanda perlu berat-berat kecuali ngana atlet. Ngana boleh mau olahraga berat. Mar kong cuma, ya cuma le baru mau olahraga, kong so mau olahraga berat. Ngana atlet sepak bola. Baru setengah hari so mau, so nyanda jadi, ya toh. Rupa baru-baru ini tu ada beking sepak bola di Sitaro. Kong? Ya, ada. So biasa kalo sepak bola Tin, saling baku protes, ini, itu. Iyo to. Coba kong biasa-biasa jo. Mar tong pe topik hari ini tentang apa? Tentang wangi nilam memudar, harga terjun bebas. Wih, rupa gagah komang. Terjun bebas. Terjun bebas. Berarti dia dari pesawat kong dia buka payung. Dia Jangan lupa, dia buka payung. Tarek buka tu payung, janganlah terjun bebas sampe di dasar. Jangan terus-terus sampe di laut. Jadi itu torang pe topik hari ini. Wangi nilam memudar, harga terjun bebas. Jadi bagimana, selamat pagi, pendengar setia RRI Manado di Radio Kacili, Radio Basar. Selamat pagi di FM 94,5. 88,2. RRI Digital, streaming RRI Manado. Juga di TikTok Tante Tin Baober. Juga di Facebook, FB dan di YouTube. Apa kabar dang ngoni? Ya, dong bilang, luar biasa. Ada juga yang batanya tu, kalo torang di Bitung kadang-kadang ja, 94 kata tu, bilang coba di 88,2. Torang mo salam juga ibu-ibu rumah tangga. Iya, yang ada di rumah. Di rumah, di rumah tangga maupun yang datang. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Iya, semoga cepat bae, jang lupa minum tu obat. Di rumah-rumah tahanan lagi. Selamat pagi. Dorang ja badengar radio, dorang pe hiburan le kata. Iya, betul. Torang mo salam juga torang pe lansia. Iya, oma opa Tin. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng torang pe ade-ade samua. Apa kabar pagi-pagi bagini? Iya. Sehat-sehat jo Polo to? Iya. Aman-aman to? Nyaman-nyaman to? Jang ja beking kacau tu pikiran. To? Betul. Jadi tu torang pe kehidupan ini torang sandiri yang mo ator. Amin, betul. Mo sanang, mo susah, tergantung torang. Mo banya doi deng nda banya doi, tergantung torang yang mo jalani tu kehidupan. Nyanda usah banya mengeluh-mengeluh, nyanda usah terlalu banya, aduh, selalu kuatir tu hidup. So nimbole mo tidor riki karena inga-inga eso torang mo makang apa kan? Betul. To? Pa, talalu sadiki kong ngana ja kase tu doi belanja. Kong bagimana dang ngana suka? Iyo, tu laeng kan. Kadang-kadang kote, aduh, padahal itu ibu-ibu rumah tangga jago skali dorang baator tu. Mar ini kan rampa-rampa mura. Rampa-rampa mura. Bawang, rica, tomat mura. Jadi nyanda ada tu mangelu-mangelu bilang kurang. Iyo, biasa kalo rica kan harga melangit. Iyo, ini nyanda, ini sekitar 40 ribu so satu kilo. Skarang tomat, lengkali. Ya, tomat ke, suruh pi bli to. Kong kase 10 ribu. Datang kamari satu tas plastik. Satu tas pe besar. Untuk bilang. Mura skali kote. Dorang bilang, "Eh, tomat biar ngoni bli jo harga 10 ribu, biar ngoni ambe maeng akang pingpong," kata so boleh. Biar ngoni mo tidor akang lagi. Eh, torang mo salam torang pe pemerintah. Dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, diberkati terus, diberikan sehat kuat. Ya, dia pe pembantu-pembantu juga, para menteri, Kabinet Merah Putih, selamat pagi, anggota dewan juga, DPR, MPR, DPD, selamat pagi. Torang mo salam juga torang pe pemerintah daerah, gubernur, wakil gubernur, diberkati terus, diberikan sehat kuat. Amin. Juga pa wali kota, wakil wali kota, bupati deng wakil bupati. Di kecamatan, Tin. Jangan lupa. Bapak deng ibu camat, turun ka bawa sampe di kelurahan, di kampung-kampung, di desa-desa, sampe di lingkungan, dusun, samua. Jang lupa lagi torang pe anggota TNI Polri. Siap. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Nyanda pernah menolak, selalu siap kalo atasan perintah. Siap. Walaupun kasiang dorang ada sadiki kurang nyaman, kurang sehat, tetap siap. Torang mo salam torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, pedagang, sopir, kusir bendi, kusir bentor. Jangan lupa lagi tu torang pe dosen-dosen, banyak yang babadengar, guru-guru, dokter-dokter, nurse, perawat, bidan-bidan. Yang badengar lagi di apa itu? Di bandara. Oh iya, yang sementara batunggu pesawat. Selamat pagi. Selamat pagi. Kalau nyanda dong mo WA apa tadi, Utu, torang dang. Di pelabuhan-pelabuhan jangan lupa. Pelabuhan juga. Basarnas, dorang apa, KP3, samua-samua. Karna dorang dang, torang dang di pelabuhan. So lebe banya. Lebe banya da tong dapa syafaat. Iyo. Lengkali katu kok jama, jama maraju kan mo bilang. Iyo, maraju dorang. Sama deng anak kacili. Cuma mo bilang le for torang, ngoni nyanda mo bilang. Yang penting ngoni bakerja bae-bae, to? Aktivitas, semoga aktivitas hari ini berjalan dengan baik, sesuai dengan ngoni pe rencana. Ya, betul. Torang mo salam yang di perjalanan menuju ke tempat tugas, atau mo pigi di mana, hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Kalau mo ba WA, mo ba komen di YouTube, di FB, ba brenti sadiki tu oto. Ada kemarin dia bilang, kita mo ka Tondano, di Airmadidi kita ada ba brenti sadiki. Ada tulis tu komentar. Dari dia brenti antara Sawangan deng Tanggari. Musti brenti, musti brenti, jang sementara bajalang. Iyo, tau jo ko tu jalang Sawangan Tanggari. Iyo, serta jadi apa-apa mo bilang gara-gara Utu deng Tino ini. Gara-gara dengar Baober. Ih, mana torang tau. Torang da tola, so. So, torang itu mo salam juga, torang yang ada di pasar-pasar itu. Yang ada di terminal-terminal. Di kobong-kobong juga. Yang ada di SPBU, SPBU. Di bengkel-bengkel juga. Di sementara ada yang di laut, di kapal, ya, di rakit, di rompon, di parao, selamat pagi. Pagi. Di kantin-kantin pembangunan. Iya. Di penjualan UMKM. UMKM. Aduh, banyak sekali dorang, Tin. Di tenda biru. Tenda-tenda. Terus coba dengar radio. Iya. Paling kalau dong so se kuat-kuat lagi. Di warung-warung. Iya, samua, samua. Utu lewat kemari di warung Boulevard, Boulevard Tondano, so putar radio pe keras, baru Utu bilang baru setengah enam. Di Tinoor so dong so putar lagi, ngana mo lewat. Iyo. Ada di Boulevard, di bengkel situ kuat-kuat, dong ja putar karas-karas lagi. Di pasar dorang pake toa. Selamat pagi semua, ini kan tu dorang bilang acara yang menghibur, juga memberikan informasi-informasi. Iya. Yang apa dorang bilang, yang apa, yang baik, dorang ramu dengan, ya, supaya orang itu nyanda talalu, nyanda pastiu. Nyanda pastiu, deng nyanda talalu apa dang, nyanda talalu cemburu, iya, bagitu dang. Yo, nyanda kadang-kadang talalu, kong dia bilang begini, acara yang bagus, yang memang kana di hati. Kana di hati. Sampe di jantung. Menghibur dan, iya, kadang-kadang kana di jantung, iya, kata. So deh, Bapak Kepala Dinas di Tondano, di Minahasa bilang, "Aduh, kadang-kadang ngoni ja bawa, ngoni ja batatawa, mar torang lengkali sama deng ja suntik." Tergantung, no? Iyo. Tergantung torang pe pemantauan. Torang deng Utu kan CCTV. Iyo. Kalau ada sesuatu yang kurang mengenakkan, torang musti sampaikan, betul, to. Karena kan torang menyampaikan apa yang menjadi masalah di masyarakat. Kadang-kadang kan masyarakat ja lapor, "Oh, iya, ini jalang begini, begini, oh, begini, ini harga begini, ini, ini bantuan, ini." Bantuan, napa ini? Kalau KTP so aman, lancar, so lancar, lancar, kan? Jadi itu, torang, Utu, apa ngana bilang tadi? Ngana ada pasar murah, apa ngana? Ada apa, gerakan pangan murah. Di Minahasa pa torang, Tin. Kong ngana di bablanja? Tondano. Odo, blanja murah, Tin. Cuma beras biasa 5 kilo kan mahal. Mahal, iya. Ini 5 kilo, Tin, cuma 58 ribu. Oh, murah sekali. Murah sekali, nya sampe 12 ribu. Ini kalau nda salah, pa torang di Winangun atas to ada, di Winangun, mungkin ada di Winangun. Di apa, BPOM to. Iya. Kage kita pigi so abis ini. Oh, di Balai POM itu, dia pe pusat ada di Balai POM. Jadi, hari ini kata. Gerakan pangan murah. Jadi, ta so bilang pa ta pe anak, "Eh, pigi. Pigi. Pokoknya ngana bli beras, gula, minyak," ta bilang. Iya. Dorang bilang to, pe sampe ke sana. Memang katu, kalau pa Utu pe kampung so kabisan, memang banya dang. Itu kwa ngana mo bli brapa, boleh, Tin. Oh, boleh dang. Jadi, brapa? Biasa kwa, oh, cuma boleh dua sak beras. Iyo. Satu KTP satu, ini nyanda. Jadi ada tu Tanta Pegi, kan satu kampung di Ulawan, dia da ambe ampa stou. Iya. Utu kan tu cuma dua, dorang bilang, "Tu cuma dua." Sesuai kebutuhan. Sesuai kebutuhan. Lantaran itu SPHP kan Utu bilang, "Itu ja campur." Kalau ngana bli talalu banya, kurang kali so balogong. Itu deng le, no? Bagai tu beras. Nah, usah tampung-tampung banya-banya. So itu, kalau talalu, secukupnya jo. So, kalau talalu banya le, lantaran talalu banya makang nasi SPHP, se banapas kamari so babobou SPHP. Kage ngana so mo jadi PHP pa orang. Pemberi harapan palsu. Mar berterima kasih katu pemerintah ada perhatikan torang. Jadi, apa ini, Bulog Sulawesi Utara dan Gorontalo bersama Polda, dorang ada jual beras program stabilisasi pasokan dan harga pangan, SPHP. SPHP. Ada 32.500 kilogram yang tersebar di 17 titik di Provinsi Sulawesi Utara. Ya, itu nyanda sadiki itu, ya. Termasuk katu Minahasa, Tondano dang. Jadi, program ini katu apa? Ini merupakan instrumen penting supaya menjaga apa, daya beli masyarakat, kemudian mengendalikan inflasi, serta mendorong pertumbuhan ekonomi nasional, gitu. Betul. Sama jadi di tiap kampung itu, Utu le nyanda batanya pa lura dang, dorang pe lura di Ulawan, berapa satu kampung, berapa sak dang? Iyo. Iyo, tu nyanda tanya itu. Lantaran dorang setiap kampung itu baku apa, baku telepon, umpamanya so abis, rupa Ulawan bagitu dang, so abis. Bilang-bilang, "Di sini masih ada." Oh, ini masih ada. Begitu to? Utu pigi kamari di Kampung Jawa. Dorang bilang, "Aduh, Om Utu stou kang." Utu bilang, "Iyo." "Aduh, kage maso Baober le." So, Utu bilang, "So itu pelayanan se bagus, no? Iya, dong. Jang kombaling kamari." Bilang, "Kong nyanda persen akang pa ngana?" Masa katu itu so murah le kong mo minta persen. Jadi, beberapa bulan ini kan masyarakat rasa-rasa kita mau bataria, beras mahal. Mahal kan, toh? Mahal. Ah, sekarang pemerintah so perhatikan. Iya. So jual beras, so harga murah. Jadi karena ada sempat menghilang ini, SPHP. SPHP. Cuma selalu beri harapan-harapan palsu. Palsu. Sekarang dia so muncul. Muncul. Jadi so harapan yang bagus ini. Iya. Kong, jadi, biar jo kong, kalo Utu pe maksud kong, biar jo tu SPHP itu melalui jo ini gerakan pangan murah. Iyo, begitu. Iyo, umpamanya ngana mo cari di apa, Om Alfa atau apa iyo to? Om, eh, Tanta In. Tanta, iyo. Tanta In. Itu ada, Iyo. Baru ada. Itu beras sadap, beras medium. Jadi, aduh, dorang katu da babli, dong bilang, "Ini kong ni SPHP sadap tu kalo ngana bli dang beras medium, kong ngana campur, Campur. Tapi kita pernah juga, kita ada memasak itu langsung. Iya. Enak juga kok, Utu. Iya. Ih, kalo tadi malam Utu da campur ke sana deng beras milu, Tin. Oh, iyo, sedap enak. Sekali. Kong makan panas-panas. Kenapa ngana nda bawa akang pa kita, dang? Memang sangaja. Malah ngana cuma bawa krepe. Ngana nda bawa nasi milu pa kita. Oh, ngana. Krepe pisang. Mar memang katu kalo ja campur bagitu, Tin. Aduh, sedap sekali. Jadi katu itu program pemerintah, jadi masyarakat manfaatkan. Iya. Kalau memang ada doi, bli jo banya-banya, no, bli, nda apa-apa. Nda apa-apa. Mar jang talalu banya. Iyo. Jang so menumpuk-menumpuk, akhirnya dia so mo rusak, toh. Deng pemerintah da bilang, itu bukan di, ngana bli, kong diperjualbelikan. Diperjualbelikan. Tapi jangan orang yang warung-warung, ada warung, kong bli banya-banya, kong dong jual ulang. Iyo. Jangan. Memang katu Utu da batanya, "Oh, ada tu om, ada ambe enam sak stou, enam karung kecil dang lima, berarti 30." Kita bilang, "Om, kong apa?" Dia kata dia bajual nasi kuning. Oh, nda apa-apa. Nda apa-apa. Yang penting tu beras itu dia nda jual ulang. Iyo, dia jual di warung dang. Dia jual di warung, jangan. Wah, kurang kage ngana so bikin oplosan le. So bikin kata, "SPHP kote ngana campur," dia bilang, "Oh, ini beras bagus ini," iyo to. Padahal da campur, to. Ini beras merpati tak pernah ingkar janji ini. Jadi, torang kembali ke topik. Topik. Wangi nilam memudar. Memudar. Harga terjun bebas. Bebas. Memang tu hari tu, tahun-tahun lalu memang tu harga nilam katu masih bagus. 2 juta, Utu, sampe 2.100.000. Iyo. Dia pe pertama-tama, Tin. Iyo. Waduh, memang. Memang, oh, jadi petani iko beralih ke nilam samua. Dari padi, so itu stou no tu pemerintah dia bilang, dari padi beralih ke nilam. Ke nilam. Padahal dorang nintau ini rica ini paling untung kalo ngana batanang rica. Iyo. Bayangkan biasa di bawa-bawa pohong kalapa dong tanang rica atau milu. Ini kurang nilam samua. Nilam saja. Akhirnya harga turun karena persediaan banyak. Itu kan termasuk juga hukum ekonomi. Iyo. Jadi salah satu itu harga nilam ini turun. Iya. Itu karena depe produksi berlebihan. Iya, terlalu banyak. Banyak yang produksi itu. Jadi faktor utama yang menyebabkan penurunan harga minyak nilam ini, produksi yang berlebihan. Jadi beberapa tahun terakhir ini, banyak petani beralih ke budidaya nilam. Budidaya nilam. Karena depe harga yang menjanjikan, toh, relatif tinggi, iya, dan permintaan yang stabil. Iyo. Tapi, termasuk Utu Sandi. Ah, Utu, toh? Ada coba nilam. Ah, dari padi ngana ke nilam, toh? Nilam. Nah. Kong dari milu Utu ke nilam. Aduh. Akhirnya. Harga turun skali, Tin. Itu. Amper Utu bilang, "Biar jo, biar jo dia kase tinggi skali, nanti apa satu kali." Mar jadi memang, itu, memang katu depe waktu torang batanam itu juga, tu nilam itu, Tin, musti torang jaga. Deng torang musti kase pupuk. Iyo. Mar coba ngoni kalo rica, paling ngoni cuma pupuk sirang bagitu, sudah. Depe anggaran juga nyanda kecil itu, banyak. Banyak. Jadi, ada berbagai macam sebab itu. Iya. Misalnya penurunan permintaan global, toh. Minyak nilam mengalami penurunan, terutama di pasar ekspor, kata. Jadi beberapa faktor yang mempengaruhi hal ini, termasuk perlambatan ekonomi global, palang dang. Iyo, toh? Palang skali. Biasa kalo dulu-dulu kan, iyo, tu nilam, sekarang mungkin Indonesia pe nilam, pe minyak nilam. Minyak nilam ini yang paling bagus. Iyo. Nah, sekarang so banyak persaingan di dunia. Persaingan dengan minyak, apa, astiri. Astiri. Astiri, so ada. Atsiri. Jadi minyak nilam ada menghadapi persaingan ketat sekarang. Oh, so ada depe persaingan, ya? Jadi, banyak sekali minyak-minyak yang lain, iya, jadi so ada saingan. Jadi itu. Kemudian depe fluktuasi nilai tukar mata uang juga. Di negara-negara produsen minyak kan, nilam, seperti Indonesia, depe fluktuasi nilai, mempengaruhi, nilai, le? Iya, nilai tukar mata uang itu juga mempengaruhi. Jadi kalau, jadi itu. Umpamanya mungkin dolar naik atau dolar turun, bagitu. Iya, itu mempengaruhi di harga nilam juga. Oh, bagitu dang kang. Betul. Utu le Jadi baru tahu. Tergantung itu. Kemudian depe kualitas produksi yang nyanda konsisten. Itu betul. Itu. Dia pe apa, dia belum terlalu kering atau, dong apa? So bekeng. Dorang, depe proses produksi ko ini. Depe apa, penyulingan. Penyulingan itu. Jadi jika depe kualitas produksi ini, apa, nda konsisten atau rendah, jadi pembeli dorang kan nimau bayar harga yang lebih tinggi. Itu. Itu ko biasa dang, torang kan so torang pi cari tampa penyulingan, umpamanya di Tondano Pante, kalau tampa torang belum, kalau di apa, di kampung-kampung itu kadang-kadang belum ada penyulingan, mar Utu dengar-dengar so ada satu dua dang so ada dia. Cuma lantaran di depe harga. Jadi yang punya petani nilam ini toh, iya, misalnya dia so panen, kong dia so jumur, so kering. Dia juga musti pi bawa toh di, musti, penyulingan situ. Dia bawa sandiri. Jadi dia harus bayar lagi itu, kong toh. Dia suling sandiri, Tin. Tapi bayar, dia toh musti, tu mesin. Potong, bayar. Nah, itu. Jut le dia mau, itu, bayar. Dong so itu. Jadi ketu dorang so tau. Oh, berapa kilo ini? Ini berapa-berapa, bukan ketu Utu le, cuma dia suruh-suruh orang tu. Coba ini berapa karung? Ternyata kong di ngana petani nilam, baru ngana babadiam pa kita, kang. So, oh, cuma lantaran nilam sekarang so, Bae-bae ngana, Utu. Nilam so turung sekali ya. Nanti nilam so turung baru ngana bilang. Tu hari harga nilam naik ngana babadiam pa kita. Oh, itu belum, Tin. Oh. Belum, lantaran Oh, belum. Orang banyak tergoda, dang. Jadi banyak, betul no, Tin bilang tadi, banyak tu petani-petani yang beralih ke nilam. Akhirnya dorang so lupakan tu padi, beras, lupakan tu rica. Iya, rica. Jadi harga so tinggi. Betul. Ya, serta so banyak. Serta so banyak samua, samua batanang, jadi murah. Coba tu orang dari Manado sampe Bolaang Mongondow, di kiri kanan nilam, nilam samua. Samua, iyo. Tapi nda apa-apa. Iya. Toh, ada yang bukan petani jadi petani no gara-gara ni nilam ini. Tapi nda apa-apa, orang berusaha, kalaupun dia turung ya salah-salah. Eh, ada ketu Yang penting ada harga jo toh. Ada ketu tu orang kan, Tin, lantaran ini harga ni nilam so sama deng torang pe apa, harga, depe harga terjun bebas. Iya. Tu ada yang so langsung maraju. Aduh, So ni mau kita. Rugi. Iyo toh, rugi. Serta dia naik kage-kage. Iya. Ya, manyasal kita, bae ta so batanang terus. Mar ada Om Utu Komang pe tamang, dia bilang kita mau harga naik, mau harga turung, tetap. Iya, jadi begitu jo. Petani nilam. Salah-salah. Memang so basah, mau bikin apa? Jadi basah jangan cuma di kaki, basah samua. Basah samua ini. Begitu. Jadi ketu memang harga kalau sekarang harga 500-an, so memang Dari 2 juta dia sekarang so di 500, pokoknya 500 sampe, tergantung ketu, sampe 700, depe apa, produksi, produksi ini, depe minyak ini dan Deng depe minyak juga ketu, Tin, menurut dorang dang, dorang di bagian penyulingan itu ada bermacam-macam. Ada. Iya, jadi ada dengan Jadi depe kualitas, kualitas ini. Jadi dong lia, oh ini harga seperti ini. Kalau ini, oh ini harga sedikit tinggi. Depe harga, gitu, depe kualitas. Itu dari tadi itu kualitas da pikir-pikir, tapi so apa sekali tu? Ngana mau cuma tu kualitas. So itu no. Jadi kiapa dang ni harga nilam turun? Selain tu yang kita sampaikan tadi, harga nilam turun terutama karena apa? Depe sama dengan tadi kan bilang. Iya. Kualitas rendah. Rendah. Akibat dorang panen terlalu dini. Ah, terlalu cepat. Kemudian kurangnya pematangan tanaman. Jadi nyanda sambarang-sambarang kan mau tanang itu. Iyo. Jadi belum depe waktu mau Belum panen, mau panen, so panen. So panen. Nah. Kadang-kadang, serta, kong masih pende dang, iyo, dia dong so apa. Serta dong so jumur kong di tampa penyulingan jadi lain depe nilai. Depe nilai kong. Begitu. Kong torang juga, Tin, abis tu penyulingan torang bawa, mau bawa pa tu tukang babli itu. Betul. Jadi apa ini, kualitas minyak yang dia turun karena depe nyanda memenuhi standar. Iya. Terutama kadar kematangan dan depe, depe kering dang. Keasaman kata itu. Betul, depe kematangan itu no, belum betul-betul tadi Tin bilang, betul sekali itu. Belum depe saatnya torang Saat mau dorang panen, mau panen, so torang panen. So panen, so potong. Iyo. Lantaran kan to, nilam itu kok Tin, dia berapa kali panen. Iyo. Jadi dia nyanda mo cabu dang dia, cuma na potong, nanti nya lama dia bertumbuh ulang. Kemudian ada juga depe akibat ini penurunan harga ini itu permainan harga oleh pembeli. Iya. Besar, pembeli yang besar atau tengkulak. Iyo. Toh? Heeh. Dorang yang ja apa, Tin? Iyo. Umpamanya torang kan rupa petani nilam, torang so abis penyulingan, torang mo bawa, mo jual le itu. Iya, mo pi jual. Ta cari le, mana tu harga bagus. Iyo. Oh, ini pembeli-pembeli minyak nilam ini, oh, mana? Oh, di sana, baku bilang dong. Oh, di sana 500 begini. Oh, di sana 600. Di sebelah sana jo dia lebe tinggi, ya. Mar ada juga katu tu torang memang so torang pe langganan. Jadi masih kurang lagi apa? Alat penyulingan masih kurang sekali. Kurang sekali. Jadi ini karena ni alat penyulingan ini kurang, ini petani-petani ini terpaksa dorang jual depe daun. Iya. Setengah kering dengan harga murah. Harga murah. Jadi dorang kurang mo cari gampang, cari cepat. Cari cepat. Jadi setengah kering dong so jual, iya, tapi depe harga lebih murah, no? Betul. Gitu. Mar katu kalo untuk Om Feidi yang di Tondano, oh, dia se kering bae-bae, no. Iya, sama deng memang musti bagitu. Heeh. Iyo, supaya kok dia, depe hasil bagus. Karena nyanda sambarang-sambarang ngana panen masih muda, kemudian belum waktunya panen, ngana so panen, kemudian ngana so belum talalu kering, ngana so pigi di apa? Iya. Penyulingan. Padahal kalau kan nda talalu kering, itu depe minyak cuma, depe hasil cuma sadiki. Sadiki. Lantaran dia kan umpamanya dia panjang-panjang, ini nilam to depe apa, depe dahan-dahan. Iya. Kong sudah, torang musti potong-potong alus-alus le, Tin. Iya, musti potong-potong dulu, kang. Jadi banyak, kang, depe kerja, kang. Depe kerja memang banyak, banyak sekali. Lantaran kong kalau ngana perlu orang, ngana bayar le orang kerja, kang. Aduh, bayar lagi. Kadang-kadang kan torang umpamanya di penyulingan, lantaran banyak tu orang jadi antre. Nah. Jadi musti ngana musti jaga le. Musti batunggu lagi. Batunggu deng hari-hari, Tin. Oh, bagitu, ya. Kita kok belum pernah lia no tu penyulingan itu, tu alat itu. Jangan sampe ngana pi penyulingan. Ngana pe cantik-cantik bagini, dorang kira ngana pembeli minyak nilam. Dong kira kita tengkulak. Kau ada, awas, awas, tengkulak so datang. Iya. Heeh. Awas dia mo tawar ini, to. Heeh, bahaya ini. Dapa lia penawar sejati. Dapa lia dia pambatawar. Kalau dia belanja di pasar, pambatawar sekali. Heeh. Padahal kita cuma pi lia. Kita belum pernah lia depe pengelolaan itu, belum pernah. Itu ngana musti apa, kase maso di alat. Jadi di studi penyulingan itu, kong dia keluar minyak? Dia musti kayak peras, Tin. Oh, bagitu dang. Jadi cuma sadiki, no, depe apa, umpamanya berapa kilo, jadi cuma berapa liter, berapa kilo nilam. Kong tu minyak itu langsung, langsung itu atau masih dong olah lagi? Masih tetap olah. Oh, dari minyak yang hasil penyulingan itu, dorang masih olah lagi. Baru katu depe apa, depe hasil, torang kase no ada tu depe pembeli. Oh, bagitu. Jadi, banyak juga depe proses, kang. Banyak depe proses. Jadi, harus beli bibit, tanam, tunggu dia bertumbuh, toh, baru panen, baru jemur. Aduh, baru penyulingan. Kalau yang pertama memang ngana beli-beli bibit, mar serta ngana tanang. So ada bibit itu? Ah, itu boleh jadi depe ujung dang. Oh, so pete, mar depe batang jang cabu. Supaya itu dia bisa bertumbuh ulang. Jadi depe muda-muda tu nilam, tunas muda, ngana itu jadi bibit, ngana pela jo, pecak, ngana tanang. Jadi itu juga orang ja bli, Tin. Ngana nintau ta ada tanya-tanya pa ngana, kita ada lahan 4 hektar, ta mo tanang ni, ta mo tanang. Ah, tanang jo, Tin. Mar cuma mimpi. Cuma menghayal. Oke. Yo. Torang mo dengar dulu informasi. Ada juga apa, kang, ini? Iklan. Iya. Baru torang mo baca SMS WA 082195835080. Komentar, saran, masukan di TikTok, di FB dan di YouTube. Topik hari ini, wangi nilam memudar, harga terjun bebas. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Lagi ngitung-ngitung apa nih? Aku lagi nyiapin dana untuk sekolah anak nih, tapi juga pengen naik haji. Pakai cicil emas Pegadaian aja. Kamu bisa investasi emas batangan secara angsuran. Ada banyak loh jenisnya. Terus, aku harus ke Pegadaian nih? Enggak kok. Sekarang udah bisa cicil emas lewat aplikasi Pegadaian Digital. Mudah kan? Udah download belum? Wah, mudah banget. Aku download dulu ya. Pegadaian. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025, di Manado Bay. Kanal informasi dan inspirasi Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Iyo. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Saatnya torang mau baca SMS WA 082195835080. Yuk. Komentar di TikTok, di FB, dan di YouTube di RRI Digital, tapi torang mau dengar dulu, ya, apa, perusahaan, apa, instansi, mitra-mitra RRI yang ikut mensponsori event RRI Fest 2025. Baca jo tu. Ini ada dari pemerintah Kota Manado. Dalam hal ini Perumda Pasar Manado. Dorang ini, Tin, menyediakan lokasi event Manado, di Manado Bay. Ya, terima kasih. Ada juga kantor perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Utara. Cinta, bangga, dan paham rupiah. Sadiki lei so mo ada yel-yel. Ngana do, eh, jangan se heboh kalu ta mo iko, eh. Kalu ngoni mo ba uni di RRI Fest, Tin ada grup. Ada. Tin pe grup yel-yel pe nama Besti Cetar. Jangan lupa dukung, ya toh, komen, dan subscribe. Ada juga air mineral HZO. Minum air mineral segar. Segar, rasa segar, hilang dahaga. Oke. PT Pegadaian Kanwil 5 Manado. Ya, mengatasi masalah tanpa masalah. Mas naik terus. Mas naik. Kabar gembira bagi yang banyak punya mas. Kurang mas baso, nda pernah naik. Harga terjangkau. Ada Jumbo Pasar Swalayan Manado. Ya, belanja di Jumbo. Keperluan rumah tangga semua ada. Ada. Harga terjangkau. Mari jo, torang babelanja di Jumbo Pasar Swalayan. Ada PLN Nusa Daya. Ya. Energi untuk Indonesia. Ada PT Paragon Teknologi dan Innovation. Di bidang kosmetik, ada Wardah. Wardah. Ada PT Rembaka Kosmetik La Tulip. Ingin cantik, kelihatan cantik, silakan pakai La Tulip. Rumah makan Om Iker. Tersedia rahang tuna. Enak. Enak. Ada kopi juga. Kopi Kirana, Om Iker. Ada Modena Elektronika. Ya, belanja jo. Ngoni mo babelanja barang-barang elektronik, pigi jo di Modena. Ada Pramita Laboratorium. Periksa jo ngoni pe kesehatan. Periksa kesehatan, alat-alat lengkap. Oke, dah. Oke. Torang mo baca sekarang komentar, saran, masukan Anda. Iya, tentang nilam. Iya, ini di WA. Wangi nilam memudar, harga terjun bebas. Mat pagi, Baober, lari dari topik. Yo. Coba kwa pi tertibkan itu parkiran oto, so kiri kanan. Itu mo ka arah masuk kampus Unsrat, sebaliknya dari arah masjid bawa arah kampus, itu oto-oto so parkir kiri kanan. Jalan biking macet, kata. Terima kasih. Ya, terima kasih. Iyo, kalau so parkir kiri kanan, no, tetap harus macet pasti itu. Ya, ada Ibu Aan Tumiwang. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Aduh, ini memang kata sekarang, kang, tu nilam di mana-mana, torang di pinggir jalang so banya. Mar petani sekarang lagi kebingungan. Ya, lebe bagus so beralih ulang jo, kang. Terima kasih. Yo, dari Om No di Puskopat Paniki. Selamat pagi, Baober. Nilam harganya tidak wangi lagi. Ya. Karena banyak orang batanam. Bagitu jo dengan harga kopra, cengke, pala, dan lain-lain. Ya, betul. Lebih baik tanam padi. Biarpun gaji pensiunan ASN, TNI, Polri tidak naik, rajin jo batanam komoditi unggulan di kebun untuk swasembada pangan di Indonesia. Ya, terima kasih, terima semangat kasih. Aktivitas semua. Ya, ini dari Evi. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Harga nilam memang turun drastis. Tapi apapun yang torang tanam, tetap bersyukur. Iya. Apapun hasilnya, tetap bersyukur, dari Ibu Evi. Iya. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Shalom. Ya ampun, kasiang, mo jadi apa ini, sama dengan vanili dulu. Cuma berapa bulan nae, akhirnya turun. Coba kwa tekuni jo apa yang so ada tanam. Sudah jo iko-iko rame. No, skarang mo bilang apa? Semoga jo harga akan normal kembali. Ya. Kasiang yang baru mo batanam nilam. Dari Om Burs. Oke, terima kasih Om Burs. Dari Ita. Oh, sama apa? Tante Tin deng Om Utu. Kalau mo tanang nilam, dia cuma berapa kali panen. Ya. Mar kalau torang tanang rica, iyo, terus-terus. 3 bulan so mulai pili-pili akang. Setiap 3 bulan. Depe buah. Kalau mo urus bagus, deng taun kasiang torang iyo. Boleh bawa PT. Jadi, ya, nilam so mulai turun depe harga, beralih ulang jo ka rica. Kong oke. Samua tanam rica, murah lagi. Dari Nova Nender, selamat pagi Tante Tin. Selamat pagi Om Utu, selamat pagi RRI Manado. Cuaca Tondano somu-somu, semoga tu penerjun-penerjun bebas aman terkendali. Ya. RRI semakin sukses, Baober memang top, God bless you. Penerjun mana ini? Nilam. Ini, selamat pagi dari Mulyadi. Pagi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Memang sekarang harga nilam lagi terjun bebas. Kalau torang beralih ke kalu milu manis, 2,5 bulan. Coba tanya, kalu berapa satu karung sekarang? So tinggi depe harga. Iya, milu. Oke, terima kasih. Senyum itu indah, seindah hati ini, jika harga-harga pangan jadi murah. Untuk pemerintah, semoga berlanjut terus ne tu harga yang mura-mura. Tau jo to, ni mama-mama, ja cari tu yang mura. Kalo ada yang diskon 50 persen plus 20 persen, lebe mantap. Ya. Mar tentang harga nilam, tetap semangat jo petani nilam. Simpan dulu, sapa tau nanti nae ulang. Ya. Tapi kalo harga nilam masih mura, ya lebe bae beralih jo di tanam yang lain. Ya. Sehat selalu deng Baober, Tante Tin, Om Utu. God bless. Aduh, ya. Simpan dulu, Utu pe pengalaman, ada simpang tu cingke. Akhirnya nyanda nae-nae. Akhirnya nyanda nae, cuma ada turung. Harga cingke sekarang turung, iya, Tin. Jadi ngana terjebak, eh? Terjebak. Akhirnya terjun bebas, Dede Utu. Itu. Ini dari Stanley. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Soal harga naik turun itu biasa. Iya. Intinya, berusaha, semangat batanang, kong bakobong. Terima kasih. Iya. Halo, morning, Tante Tin deng Om Utu, dari pendengar setia Sumompo. Yuk. Kasiang juga sih ini harga nilam turun jao, beking patah hati pa petani, kata. Berharap ada pencerahan, kong boleh normal ulang depe harga. Ya. Semangat, Baober. Terima kasih. Ada dari Pak Windo. Selamat pagi, Baober. Tanam rica 6 bulan, tanam milu 4 bulan. Lebe bae urus torang pe nilam jo. Biar depe harga so mulai turung, mar kadang-kadang dia sapa tau eso-eso dia nae, kata. Terima kasih. Ini tabea, Baober, tomon bacera jo kowe. Sekarang banyak tanta-tanta nilam alias lamu karna tu wangi so pudar. Makasih. Selamat pagi dari Mario. Selamat pagi. Iya, pagi. Halo, petani-petani nilam. Halo juga. Yang belum menyerah, yang masih ada deng masih minat mo basuling. Mari jo torang basuling. Apalagi kan harga penyulingan so mulai turung lantaran kasiang itu harga nilam juga turung. Harga minyak nilam update tiap hari. Waktu sewa tong cuma 1 juta, mesin rontok gratis, kayu api banya, tenaga so siap. Terima kasih. Iya. Dari Om Mario. Dari Om Mus di Bukit Tinggi. Petani nilam memang rasa terpukul karena terbiasa dengan harga tinggi. Jadi, kalau tidak rugi dengan harga sekarang, terus jo deng usaha itu. Tapi kalau rasa rugi, ganti usaha jo. Ya. Jangan saling menyalahkan. Bagitu no tu orang tani pe seni. Makasih, Baober, Om Utu deng Tante Tin. Jaya terus. Ini ada dari Om Evel. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Bagus da angka ni apa ini topik. Cuma mau kase tahu, memang kase kalau tanah di mana-mana sekarang so tanam deng nilam. Banyak yang bilang mau beralih ulang ke rica atau tomat atau ubi atau jagung atau milu. Mar kalo so tanam akang nilam, biasanya depe tana kata so kurus, nyanda subur lagi. Terima kasih. Ini, selamat pagi Om Utu, Tanta Tin, dari Alex Pandi di Kolongan Tetempangan di Kalawat Minut. Tanta Tin, Om Utu, kalo torang mau bahitung hari, kasihan Tanta Tin dalam acara Baober ini. Tinggal beso saja sudah berakhir karena Tanta Tin sudah masuk pada usia pensiun. Kalo mau bicara jujur, torang fans acara Baober merasa ada sesuatu yang kurang. Karena Tanta Tin yang selalu menemani Om Utu di acara Baober sudah purna bakti. Iya. Kalo saat ini harga minyak nilam terjun bebas, maka fans Baober RRI Manado juga mengalami terjun bebas bersama Tanta Tin. Terima kasih untuk Om Utu, Tanta Tin. Selamat bertugas. Sukses selalu. Utu juga sebenarnya, Utu juga so pensiun, so berapa tahun? 3 tahun lalu. Utu juga so pensiun, so dari 3 tahun lalu. So lama. Iya. Kita masih di Jayapura kan so pensiun, kang. Ini dari Natalia. Pagi Baober, Tanta Tin, Om Utu, naik turun harga itu biasa. Mar semangat itu yang musti koko terus. Oke, setuju, setuju. Ini ada dari Sandi. Selamat pagi Tanta Tin deng Om Utu, wangi nilam memudar, harga terjun bebas, itu cuma depe topik. Mar kalo lia ini terjun bebas harga turun, ini strategi yang biking kaya tu bos-bos nilam. Nilam dorang kase harga mahal. Depe awal-awal, setelah so banya yang tanam nilam, baru dorang kase turung jao depe harga, supaya dorang untung banya. Kong depe petani kasiang dong biking mati pelang-pelang. Stop jo tanam nilam, jang cuma biking kaya itu pengusaha nilam. Terima kasih. Ini dari CI, selamat pagi Tanta Tin deng Om Utu. Lebih baik tanam padi sebanyak, apa? Sebanyak supaya harga beras turun. Oh iya. Ya, dari Aba Tom. Selamat pagi. Pagi-pagi. Tanta Tin deng Om Utu, kalo biasa, kalo nilam itu, kalo memang cuma sadiki depe tanaman, dorang pe harga tinggi. Itu kan sama deng dong bilang so hukum ekonomi. Karna memang banyak juga bos-bos yang depe usaha so lancar trus. Itu sebetul tadi Om Utu deng Tanta Tin ada bilang, abis apa, abis penyulingan, beking karja samua pa petani nilam, bo depe bos-bos kurang trima depe wangi. Terima kasih. Pagi Ober, Utu, Tin, nilam terjun payung, tapi nilam stenga hektar so ikat akang sapi. Rencana tanam garam atau vetsin kata Ajinomoto. Ya. Makasih dari Yos Air Madidi. Ini ada dari Ibu Yulin P. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tanta Tin deng Om Utu. Tanam nilam, rica, milu, asalkan katu urus bae-bae. Biar depe harga so anjlok, tetap torang masih pegang doi to. Iya, betul. Shalom, selamat pagi. Maaf di luar topik. Mo usul kalu boleh angka topik kesadaran berlalu lintas. Ya. Karna kita pe aktivitas dari pagi sampe malam di jalan. Riki so mo sama muka deng jalan. So pernah ator nda angka itu? Kita lihat di jalan so nda teratur dan mengancam keselamatan pengguna jalan. Bapak dengan Ibu polisi so jarang di jalan, cuma ada di jam-jam tertentu. Ya. Rambu-rambu lalu lintas di beberapa titik so nda jelas. Soalnya so patah deng depe cat so luntur kata. Knalpot racing yang so meresahkan. Apalagi kalo ada ibadah, banya oto dan motor so nda ada depe plat nomor blakang. Jadi kalo dorang beking kesalahan kong lari, langsung ilang jejak. Ah, betul. Itu jo dulu, Tuhan berkati torang samua dari Om Kordi di Poli. Oke, dari Om Azhar, selamat pagi, Baober. Kita sebagai petani, ya, harga naik turun itu biasa. Mo tanam rica atau mo tanam milu atau mo tanam apa saja, syukuri jo. Karna samua ada dia pe harga naik deng turung. Jadi jalani jo torang sebagai petani, samua indah pada waktunya, kata. Iya. Oke, dah. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin, dan Om Utu, salam sehat. Kita so bapanen nilam, biar jo murah tetap batanam, sapa tau berikut nae itu harga nilam melambung tinggi memang katu. Pasaran naik turun seperti rica, tomat, dan batang bawang. Ya, begitulah pasaran, tetap jo semangat, jangan patah semangat. Makasih, Baober, shalom, damai di hati. Tanta Tin, Yo. Terus kwa bamenyiar, torang sayang dan kangen pa Tanta Tin deng Om Utu. Jangan berhenti menyiar, ne. Ini ada dari Theo. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Semangat. Iya. Walaupun harga nilam turun alias terjun bebas, semangat. Tetap masih ada untung toh. Iya. Oke, dang. Pagi Om Utu, Tante Tin, wangi nilam tak sewangi harganya. Ya. Kalau Om Utu so pensiun 3 tahun lalu, mar masih stay di Baober, sapa tau katu Tanta Tin lei mo sama deng Om Utu kang? Masih mo Baober karena torang masih rindu Tanta Tin pe tatawa. Karena Tanta Tin pe tatawa nda ada pa penyiar laeng. Nanti mo rekam, tapi bos bilang. Ini ada dari Indo. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Kita petani nilam. Jadi kita ada tanam mungkin 50 ribu batang nilam. Tanam waktu September tahun lalu. Kong sudah no, so mulai panen. Sampe skarang so dua kali panen. Mar tetap di situ jo, salah-salah. So memang jadi petani nilam, mo beralih lei, ya apa boleh buat. Terima kasih dari Windu. Iya. Selamat pagi Tanta Tin deng Om Utu, dari Bella di Tondano. Untuk petani-petani tetap semangat jo. Ya. Masih banyak yang boleh ditanam, yang menjanjikan. Tanta Tin, makasih banyak so temani kita pe hari-hari setiap pagi sebelum pi kerja. Oke, ada Denny. Selamat pagi, Baober. Betul sekali apa yang diperbincangkan Om Utu deng Tante Tin. Memang nilam itu ada bermacam-macam. Ada depe minya banya, ada depe minya sadiki. Kualitas to. Ya, sama deng kita, banya pohon mar depe minya sadiki. Apalagi di daerah Seretan kata. Oh, daerah Tondano sana berarti kang. Mat pagi Baober, maaf lain topik soal waspada bencana. Ini BPBD kurang responsif karena kurang pencegahan untuk tanggulangi bencana umumnya. Nanti so bencana baru ada tindakan. Ya. Karena ini kan penanggulangan, jadi sebelum kejadian so ada tindakan seperti cabang pohon yang so besar dan condong ke jalan. Harus ada tindakan dini, bukan dibiarkan nanti bencana dulu. Ini ada dari Ari. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Aduh, kita ini mo bilang petani nilam, mar cuma ada coba-coba. Eh, ternyata boleh juga depe harga yang pertama. Mar skarang, khususnya di Minahasa, iyo so turung skali depe harga. Kong torang mo pigi di tampa penyulingan, depe harga lei dorang ja permainkan. Kadang-kadang baku ator 600, serta so klar, ya bos kase nae. Lantaran tu depe hasil banya. Jadi musti torang juga musti bacirita lebe dulu, baru torang beking penyulingan. Trima kase dari Om Ari. Pagi RRI Pro 1, Om Utu, Tanta Tin. Menanggapi itu kemacetan di jalan masuk ke kampus, dari Dinas Perhubungan harus pi tinjau itu. Karena depe penyebab itu parkir liar yang baik motor atau oto yang jaga baambe kiriman salah satu perusahaan titipan barang. Kong dorang jaga baparkir nda mo pusing biar so macet. Sampe ya pake stenga jalan kata. Terus di bagian depan perusahaan titipan barang ada rumah-rumah makan yang tidak memiliki lahan parkir. Jadi depe pembeli hanya parkir sembarangan. Mo saran kwa, kalo mo buka rumah makan musti ada lahan parkir kwa. Kalo nda ada jangan kase kaluar depe izin. Itu jo dari Om Tek di Winangun Atas. Makasih RRI. Betul sekali, kalo ada masa sama deng torang no, ya kadang-kadang jangan ada tampa. Ini dari Ardi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Bicara tentang nilam, wangi nilam memudar, harga terjun bebas. Kita pernah hasil dari 10 karung gaba nilam. Itu 4,77 kilo. Itu kalo depe hasil. Jadi kali 500 ribu skarang, depe hasil 2.835.000. Sewa ketel, apa ini ketel? Ketel. Iyo, ketel. 150 ribu. Oh, tu tampa apa, tu kang? Iya, iya, sayang cali itu. Sewa penjaga ketel 100 ribu. Sisa, tapi sisa 2.135.000. Bayangkan ini, Ardi ini dia kase deng depe perincian, kang. Berarti masih untung, kata. Mat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu, biar harga nilam turun, tetap semangat, kita harus syukuri. Di Mangaran Talaud angin kencang, terus hujan. Oh, so musti hati-hati katu kang, kalo apalagi skarang dang. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Bicara tentang nilam, aduh, kita kwa bukang petani nilam. Cuma mo kase tau, kasiang Om Utu deng Tante Tin. Kita orang Bitung, bahwa di Bitung skarang pemerintah ada buka pendaftaran untuk apa ini, kaweng masal. Jadi sobat, yang punya KTP Bitung, yang belum kaweng, Kaweng jo. beking jo kaweng masal. Murah. Kong depe pasangan? Iya. Pasangan cari sandiri. Takira deh pemerintah sediakan. Dari Tante Lili di Bitung. Takira pemerintah sediakan depe pasangan. Ada dari Nona Yulita Rompas. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Cuaca di Kiniar, matahari rupa malo-malo mo kaluar. Mar semangat pagi ini tetap ada. Adanya Tante Tin deng Om Utu. Tentang nilam, semoga petaninya sukses selalu walaupun harga terjun bebas alias turung. Terima kasih ne. Terima kasih juga. Ada Tou Tomohon. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Harga nilam jatuh dan terjun bebas. So mo batanam padi jo. Karena tetap itu padi orang cari. Terima kasih dari Tou Tomohon. Ada Meiti Asa. Aduh, selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Om Utu kote so pensiun 3 tahun lalu, kang. Mar tetap Baober. Semoga Tante Tin biar so pensiun masih akan tetap di Baober ne. Terima kasih. Terima kasih juga. Ada Herdelaine Bawotong. Pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang topik, so turung jao kasiang, ini harga nilam. No sabar, jangan suka ko mahal turus. Semangat ne, jangan sampe kecewa dengan harga. Memang katu harga nilam sekarang memang so nyak rupa Sebenarnya nyanda usah apa, nyanda usah berhenti, terus jo. Toh? Sama Namanya ngana so batanam. Jadi jangan dengar oh ini nilam turun, pindah tanang rica, tanang padi. Ulang nilam nae, pindah ulang di nilam. Biar jo so bagitu. Namanya hukum pasar. Kalau produksi terlalu banyak dia jadi murah. Mar kalau apa dia sadiki dia mahal begitu. Ada dari Lisio Tampi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat ne. Tuhan Yesus memberkati torang. Bagaimana lei ndak mo turung? Banyak stok. Samua orang so batanam lei tu nilam. Aduh, bagaimana eh? Oke dah. Oke, lanjut. Dari Marlon, selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Biasa jo, mo harga nae, mo harga turung, samua kalau jadi petani begitu. Bukan cuma nilam, sedang ubi kadang-kadang torang bawa di pasar, depe harga nae, kadang-kadang juga depe harga turung. Turun, iya. Jadi jangan sampe torang terjebak dengan obrolan orang. Kadang-kadang torang so mo cabu tu nilam, torang so mo brenti tanang nilam, eh, dorang kote tetap batani. Serta nae tu harga nilam, tinggal dorang tu dia bapanen nilam. Torang so nyanda. Boleh juga katu, kang? Jadi ngoni no, tergantung ngoni bagaimana ngoni mo bertahan atau mundur, toh? Iya, tetap. Kan kalau ngoni juga mo tanang rica, mo tanang padi, mulai dari pertama lagi, toh? Betul. Jadi pertahankan jo. Sapa tahu tu laeng so mundur kong ngoni tetap setia, kong dia nae ulang 2 juta. Nah, itu. Sama deng tu Om tadi bilang, toh? Iya, toh, bertahan jo di harga. Kadang-kadang sapa tahu tu orang laeng so nyak batanang lantaran harga so turung. Ini dari Merdeka 45, biaya produksi pemeliharaan dan persiapan tanam mahal kata. Oh, itu kata kalau nilam, kang. Iya. Ini ada dari Love Like. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Tin deng Om Utu. Memang bagaimana, kang, harga nyanda mo turung? Torang lia jo. Sepanjang jalan kenangan, dari Manado sampe Tomohon, dari Tomohon sampe Tondano, turung Aermadidi. Nilam samua. So nyanda ada tanah yang bebas, samua nilam. Jadi harga tetap mo turung, no? Oke. Iya. Tanang cabe ini. Oke, dari Pak Rudi. Selamat pagi. Pagi-pagi. Bicara kalau tanam nilam, kita tanam rica jo. Pastikan rica tetap torang mo perlu. Torang mo perlu, jadi tanam jo bae-bae. Apalagi rica sekarang, cuaca lei sekarang mendukung untuk menanam rica. Dia ada kasih lei depe video Kita ada tanang rica mar cuma for pake hari-hari di sei rumah. Kong dia so ja bertumbuh yang laeng-laeng. Jadi kalau perlu cuma ja pete-pete sadiki jo. Cuma pake for hari-hari. Jadi kita ja, kita tu lalu kita jaga pete cuma pete bagitu to. Iya. Sekarang kita kalau kita panen kita gunting. Ah, kalau gunting lebih banyak depe buah. Dia subur. Dia nyanda maraju. Kalau pete kote dia maraju. Kurang kage apa, so banya hama dang. Dia sama Jadi tu depe daong so bakrol-krol dang. Ini nyanda, dia bertumbuh terus. Sama deng oma-oma pang maraju. Mungkin dia nyak samua to, nyak samua lansia pamaraju. Utu bilang sama deng oma-oma kata pamaraju. Oh, ada Om Rudi bilang tu, pastikan jo kata tu rica kata selalu ada di rumah. Biar jo torang apa, nyanda batanang nilam, batanang rica jo, popo, advokat atau apa. Bagitu tu Om Rudi Sondak, yang kasih lei depe video. Oke, begitu jo. Oke, Waktulah yang memisahkan kita. Sekian Baober pagi hari ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di radio kacili, radio basar, FM 94,5, FM 88,2, RRI Digital, streaming RRI Manado di TikTok, di FB dan di YouTube. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah.